Kabungasan urang Banjar. Parawatan kabungasan urang Banjar. Han, parawatan intinya, nah, jangan tatinggal intinya, han. Intinya. Intinya tuh di tengah tuh biasanya nyiur. Inggih, itu inti anu untuk ninto. Nah, nah. Han. Jadi kanapa gerang urang Banjar nih katuju banar kah basolek, pina ada parawatan kabungasan nang ulun lihat nih, Bu Ida. Anu, biasanya bapupur dingin haja pang. Nah, nang putih maruping nang itu. Nah, itu termasuk jua kah atau kaya apa? Tamasuk jua, tapi pian berarti sedikit haja nang tahu ninto. Amun bapupur dingin nang maruping, waranya banyak, han. Banyak. Ayo pang dijelasakan. Ayo ha, tapi sebelum kita tentang perawatan, kita harus tahu dulu konsepnya, ya kalo. Nang ngaran konsep bungas langkar itu, itu ada nang dari lahir, ada nang dari batin. Nggih. Nah, kada tahu urang siapa sih. Batin. Ih, nya ada urang menyambatnya inner beauty jar. Inner beauty kah? Lain, lain inner lah. Eh, lain. Nah, napa tadi? Inner beauty. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris sidin harat, jadi inner beauty. Kalau ulun ini bahasa Banjar, lalu inor. Nah, jadi inner beauty itu, inner beauty itu kecantikan dari dalam. Kecantikan dari dalam. Kalau lawannya itu outer beauty. Outer beauty. Jadi dari fisik. Jadi ada dua tuh. Jadi kalau kecantikan dari dalam itu bahasa asingnya attitude, ya kalau. Jadi tingkah laku urang tuh bila sopan santun lalu ha belah lalangkar ha, ya kalau. Nah, kalau kecantikan yang disebut bahasa Inggrisnya outer beauty itu kecantikan fisik atau lahiriah. Nah, itu dilihat dari kulit. Kulitnya bersih mangkonong, han. Nih kan. Waduh, ya. Han, inggih. Kaya nang duduk di sebelah kiri ulun tuh ya jua, han. Itu. Itu dah tuh. Nang di hadapan pian nih pang. Nah, masuk jua itu. Heeh. Nang ini malah anu, jar urang tuh glowing. Nah, kada mau sidin tertinggal. Glowing, nggih. Kalaunya bahasa Banjarnya mangkonong, Bu ai. Kalau mangkonong, mancarunung, kalau mangkining lain. Mangkining itu bilangnya kapalanya lungur, licin. Nah, itu mangkining. Nah, kalau apa, bersih nang kaya jar urang habis bepupur, anu, mangkonong lawan apa tadi? Minglau lain lah. Hah? Minglau lain lagi lah. Apa itu jar sidin? Minglau lain. Minglau itu silau. Karena kena matahari silau, lain pulang. Kalau ai saking glowingnya tadi minglau. Oh, silau lah. Bawa kacamata hirang supaya jangan hilang. Nah, jadi lah, jadi konsep bungas langkar itu tadi mengandung outer beauty dan inner beauty ya, lahir dan batin. Nah, jadi kalau batin kita kada membicarakan di sini. Nah, tapi kita nang lahir itu bagaimana kulit bersih lawan mengkonong. Sebenarnya urang Banjar ini merawat kecantikan itu ada dua, kada sabuting aja. Nggih. Kalau sabutingnya itu dengan perawatan. Ya. Kalau sabutingnya itu bisa jua dengan ritual atau mantra. Oh, iya. Ada mantranya supaya kelihatan bungas langkar. Nah. Nah, Ibu Ida nih bungas langkar. Han, ya kalo. Apa tadi, Bu? Apa tadi, Bu? Amun mantranya nang itu pian bepicik haja bahasa wan ulun. Ada nang hari ini tuh perawatan nang anu tuh teh, nang ujar pian bepupur tadi. Oh, yang bepupur. Tiwas maintan nang itu, lain nang mantra. Jadi kan, jadi ulun hari ini mantra. Banyak banget nih. Kalah kita cililisan. Iya, aku angkat mata mau. Kaina. Jadi ada jar urang tuh supaya bercahaya itu nang ngarannya itu mengeluarkan aura. Nah, lain Aura Kasih lah, lain. Nih, jadi kalau urang, apa, jar urang, urang pintar itu membuka aura. Nah, kalau yang kita masukkan di, nah am, lain pulang ninto. Nah, jadi nang ngaran perawatan muha itu, muha tuh jangan muha haja, termasuk awak. Nggih. Nya lucu bila muha haja, muha mengkonong putih, awak kada bersih. Nah, itu kada cocok. Nggih. Jadi nang ngaran perawatan itu muha lawan awak. Nah, supaya apa? Supaya sehat. Apa, rancak di anu, di media sosial tuh urang takajut-kajut, muha glowing awak hirang. Nah, biasanya berarti kelihatan di gulu, bagi yang kada beserudung kelihatan gulunya anu, gulunya, ya kalo. Gulu kada kawa didustai. Iyalah. Eh, tapi gulu kada kawa dilihat. Ih, bejilbab. Bejilbab. Amun gulu baikung ada. Hah? Gulu baikung ada. Ada gulu. Gulu. Gulu julak lah. Han, ninto jadinya lah. Jadi nang kita rawat ini muha lawan awak supaya sehat, menawan. Nah, kemudian kualitas kulit itu bagus. Inya bagus itu kada mesti harus putih. Nang penting sehat lawan cerah berkilau. Nah. Kuning langsat gin bagus. Jadi hirang kada papa karena hirang itu manis. Cuma harus beresih. Jangan jar urang betagar. Nah. Betagar. Betagar tuh kaya apa? Inggih, betagar tuh kaya apa? Kaina tetanus. Nah, ninto tadi ada pian tadi sauting aja tahu, bepupur. Ya. Padahal urang Banjar nih harat, ya kalo. Ya. Ada bekasai, ada betimung, ada badudus, ada bepupur dingin. Kemudian ada bepacar. Ya. Nah, lima. Bahkan mun pian handak tahu, ulun nih beulah pupur dingin gin bisa. Ya. Nah. Ulun gin bisa. Bisa jua lah. Bisa jua ya. Baras di randam. Ah, kada nang sambarang randam mah. Pakan baras tuh beberapa hari dirandam. Pian menyambat beberapa hari, orang ada aturan talu hari. Amun beberapa hari buka. Iih. Ya, jadi biasanya mama ulun tuh mah dahulu lagi ulun kakanakan marandam kan. Jadi marandam tuh di apa, nang pisang itu, di gadang pisang itu nah. Napa maka harus di gadang pisang? Supaya dingin jadi. Oh. Inya nang jelas itu kalau bisa itu marandamnya itu memang di alam terbuka supaya karena ambun. Nah, itu jadi kalaunya marandam itu cukup tiga hari. Nah, dan tiga hari itu di atasnya itu harus saraba kambang mangambang ada. Iya. Macam-macam macamnya ada, tapi kita hari ini kada beulah. Kada beulah. Beulah pupur. Cuma memandirakan perawatannya haja, kaina kada mayu sajam haja ya kalu. Jadi nang pamulaan dahulu bakasai lah. Nah, apa artinya, Ibu Leha, bakasai itu teh? Bakasai itu belulur bukan? Ah, belulur. Boleh, boleh. Ya, belulur, mengalasi seluruh badan dengan ramuan-ramuan yang alami. Intinya kayak itu kalau bakasai ya lah, Bu. Ada dulu anu nang orang sakit-sakit batis tuh pang ujarnya bakasai. Jadi bakasai juga. Itu pengertian dalam konteks bakasai itu beubat, maulesakan. Oh, pengobatan, pengobatan. Kasai balsam jar. Nah, jadi bakasai balsam itu lain, dalam konteks perawatan kabungasan lain. Oh, bukan ya. Nah, bakasai itu sabuting itu balulur ngarannya. Nggih. Balulur. Jadi balulur itu mahalusakan kulit lawan bahan tradisional. Iya. Bahan tradisional. Biasanya orang Banjar nih lawan cingkaruk betutuk. Tahulah bahannya, Acil Irul? Cingkaruk itu apa, Bu? Anu, Nah, beras lakatan. Nang digongseng itu nah. Diapa? Digongseng. Digongseng. Amun jar kita tuh disangrai. Iya, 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 iya. Disangrai itu disanga kada beminyak. Iya, nah, Pian ti diuseng ah. Digongseng juga. Oh, digongseng. Amun diuseng tuh sayur ya kalu, iih. Digongseng, digongseng. Oh, digongseng tuh bahasa nang apa nih tah? Tahu orang kayak itu. Kami tuh menyambatnya apa? Sama dong. Lihatnya apa mengaran? Sangrai, kan. Sangrai jua sidin digongseng lah. Iya, iya. Iya. Ada pakai minyak dah. Aja. Nah, kayak orang beulah samu iwak gitu. Iya. Nah, imbah digongseng tuh tadi diapa? Ditutuk. Ditutuk. Imbah ditutuk tuh tadi apa? Bau, Bu, ah, itu gosong bau, baguslah sagan ulun. Nah, ada, amun nang pakai dimakan tambahi gula kalu. Oh. Apa lagi campurannya? Lakatan. Hen, sidin. Itu dicampur lagi lawan temu giring. Oh, iya. Kalu leh. Bujur, jadi mamacul daki kalu leh. Ya, tujuannya adalah Amun ulun dah asa kada wani am kulit hintalu nih, kalu pina mangandung kuman. Inggih, bujur. Jadi istilahnya tadi bahan-bahan sagan bakasai ini kalau istilah sekarang namanya body scrub ya lah. Ya lah. Ah, jadi Nah, itu lain ujar orang wahini nang itu tuh nang khusus yang bukan tradisional. Ya. Ngarannya body scrub. Ya. Kalau kita tuh ngarannya apa tadi? Lulur. Lulur tradisional. Jadi kalau tradisional tuh istilahnya itu kada mudir-mudirin tuh. Iya. Kalau kita misalnya bepupur dingin, kalau istilah anu tuh skincare. Iya. Wah, lain-lain kalau yang skincare tuh sudah mudirin. Iya. Amun kita bepadah bepupur dingin, be-skincare kan dicucok. Padahal tujuannya sama supaya muha mengkonong lan mengkonong, iya, mencirat ya Allah, han. Nah, nitu tadi bakasai. Jadi boleh ha biasa lah bakasai lah. Kada suah ulun lah. Kada suah lah. Belum suah. Oh, kada bepadah bener ai nih. Aci Iris biasa lah. Biasa. Maka bila orang kawin tuh biasanya bakasai dulu. Bakasai. Supaya keringat tuh harum. Oh, gitu. Soalnya pengantin tuh apa yang diregep orang taros? Ih, awak bebawa kan dicucuk. Itu biasanya antara 3 sampai 7 hari itu tiap hari bakasai. Oh. Kalau pengantin. Apalagi batimung itu sampai mama sampai 7 hari aku batimung. Hah. Tiap malam. Kehausan tuh pang lah. Han. Jadi kalau batimung itu di dalam di salon tuh apa ngarannya? Ratus. Bapak sauna. Oh, pian tahu bener ratus. Ah, pian lah. Malu saya mendengar. Nah, jadi kalau amang Utuh nang anu nang supan. Amang Utuh kada tahu nang itu kira-kira. Soalnya khusus binian nang itu. Kayaknya pura-pura kada tahu. Iyalah. Nah, jadi kalau nya di modern di salon ngarannya sauna. Nah, wadah kita itu betimong. Heeh. Amun pina agak benar, aku aja bersauna aja. Iya. Betimong walai. Bahasa Banjar aja gin orang. Bahasa-bahasa. Iya am teh. Nah, kalau betimong itu kalau nang kita sambat sauna itu sama dengan mandi uap. Jadi mandi uap itu duduk di kursi. Nggih. Nah, duduk di bawah, duduk itu misalnya banyu nang manggurak. Iya. Itu berisi daun-daunan, rempah-rempahan nang dijarang, nggih, sampai manggurak. Nah, lalu kita duduk di atasnya, di atasnya tuh kursi jua pang. Aduh. Lo iya. Membukanya begamat lah. Jangan langsung dibuka. Habis am loyo ham. Terlalu putih kena mun loyo. Nah, jadi itu. Itu kalau misalnya orang Banjar yang tradisional lah, itu biasanya ditutup lawan tikar purun. Nah, iya. Diselimuti tikar. Nah, habis diselimuti tikar tuh hanya ditutup kain pulang ya. Supaya kada ada celah-celahnya itu. Keluar uapnya. Heeh, supaya uapnya kada keluar itu supaya sebenarnya itu bukan hanya menghaluskan kulit, batimung itu tujuannya juga melancarkan aliran darah. Oh. Nah, iya. Jadi itu termasuk membaiki metabolisme awak. Nggih, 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 mantap, mantap. Nggih. Makanya bilanya orang tuntung batimung menyambut kayaknya asa hampul awak. Oh. Jar. Bujur, bujur, bujur. Iya kalau Nggih. Ih, sehat. Makanya ada orang batimung tuh bukan tujuannya perawatan kulit, tapi inya garing. Nggih. Inya garing lalu ditimung. Ada nang kayak itu. Iya. Karena memang itu memperlancarkan aliran darah. Kita belikan di batimung ah. Ayo. Nah, di mana tadi? Nah, gitu batimung. Nah, bahan-bahannya itu, rempah-rempahnya itu sarai. Sarai. Laos. Heeh. Nah, imbah itu pandan. Ah, pudak, imbah itu asap dupa, akar wangi, jeruk purut, buah adas, kayu manis. Nah, nang itu bahannya. Harum banar tuh. Uh, harum bener. Harum banar tuh lah berarti. Tambahi lagi kambang nang apa tuh? Oh, kambang. Jadi kambang. Bumbu soto am. Nih, tambahi kapulaga jadi bumbu soto kada jadi ai batimung nang kayak itu. Han, nitu ngarannya batimung toh. Bahannya nang itu, caranya nang itu. Amunnya ke salon itu biasanya berapa li ya ke salon sekali batimung? 250 ribu lengkap lawan pijat. Oh. Ah. Sudah full anu lah, full sudah lah. Sepaket. Kada uyuh pang ya kalau anu apa dilayani. Kita berabah aja gitu. Berabah aja amunnya nak. Ini ada pinanya nang handak umpat bergabung kita. Ajin membawai batimung baimbayan nah. Nah. Ayo, Mama Nani. Yuk, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mang, Cil. Halo. Nah, Tapicik aja kalau. Tadi itu ternaikakan anu. Nah, yang mana ini? Ini naik. Ayo kita lanjutakan pulang batimung tadi. Batimung tadi ada kah lihat tambahannya nang gasan batimung tuh tadi. Jadi batimung itu kada musti ulun tadi handak menghalusakan kulit. Iya. Bisa gasan pengobatan. Nggih. Ada penyakit tertentu nang memang ditimung. Nah, kemudian juga batimung ini kada musti nang orang hendak kawin aja. Oh. Jadi bisa juga nang untuk kesehatan, untuk kehalusan kulit. Nah, karena itu jika kita itu membuang keringat, kadang-kadang kita kada olahraga kalau. Inggih, bujur. Tekaringat tuh tegana kalau di awak. Iya. Nah, bebau. Kurang, tapi bila, iya, batimung, kurang, tuh biar kada bukah gin keluar keringat. Han, itu. Inggih. Inggih. Jadi batimung tadi tuh, Bu, sampai lah ke gulu jaka atau sampai gulu, sebukuan aja kepala? Sampai gulu. Oh, sampai gulu. Aja. Amun muha dibuat kalau biji mata takaluar. Kalau kabur mata. Bujur, bujur. Jadi memang karena dari leher itu keluar juga ke wajah sehingga memang apa, bisa berkeringat juga muha. Iya. Oh, emang anu jua lah. Ada efeknya jua tadi kepanasan ya kalau, inggih. Mm-mm. Bagus lah sekalinya lah. Untuk semua orang berarti ini lah, kada cuma binian aja tapi lakian binian ya kalau. Kebanyakan orang hendak kawin mau betul. Oh, kebanyakan gitu lah. Sebenarnya sebelum batimung itu biasanya orang dipijat dahulu sampai tiga kali pijatan. Iya. Kenapa nang pertama itu tujuannya batimung, apa, sebelum batimung itu kan bakasai biasanya kalau, nah bakasai itu sampai tiga gerakan. Nang pertama itu pijatan untuk mengangkat kulit mati. Mm-mm. Biasanya itu makanya bahannya tu nang kasar. Nggih. Nah, nang kedua itu tujuannya untuk melancarkan metabolisme. Nah, nang ketiga itu pijatannya itu untuk otot rileks. Nah, makanya orang nang bakasai itu sampai tiga kali macamnya. Nggih. Itu orang nang batiuri. Jangan nang bebaya datang asa kosok aja teh deh. Belukaan awak. Apalagi jadi sini dibuat kulit hintalo. Ah, ulun asa kada yakin ulun nih. Tapi mungkin kalau dihaluskan sampai jadi kayak tepung mungkin kada apa-apa ya kalau. Iya, nggih. Dihalusakan, dihalusakan. Mm-mm. Itu apa, kulit telurnya tadi. Karena itu sifatnya tajam dan bisa membuang kulit ari-ari nang kulit mati jaka kita toh. Nggih, hadang dulu anu kita sapa-sapa dulu nah. Mana nih Cil Ida? Ah, Neng Nika, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, mana nih? Mungkin jaringan kurang bersahabat kalo lah. Inggih, sebetulnya teleponnya ini masuk pang, cuma ini nang mana pang nang harus diangkat nih. Nang nomor dua tadi kada mau jua anu dah. Nah, lain, lain Bu Ida pang. Kita lanjutakan pulang lah. Inggih. Lanjut, inggih. Inggih, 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 inggih. Nah, nang kaampat badudus, suah kah mendangar? Boleh ha, badudus. Badudus. Itu Mandi, badudus, mandi, ulun kada tahu. Ay, kada tahu. Heeh. Sidin ini belum kawin pang, Bu ai. Jadi Oh, jadi yang tahu tuh harus kawin kan dulu. Iya, ujar orang badudus itu, itu perawatan termasuk di dalamnya itu bacukur kaning. Oh. Bahasa Banjarnya belerep. Bacukur kaning, ulun kada usah dicukur, hilang sudah kaning. Nah, iya am. Kaning ulun, nah. Ada jua mun lalakian tuh membentuk cacantung. Nah, yang cacantung. Tahu jua kah Amang Heri cacantung tuh? Tahu lah. Nah, apa jar sidin tadi, membentuk cambang. Oh, membentuk cambang. Itu biasanya rambut nang di pinggir dahi, ya kalau. Nggih. Kada rapi itu dibentuk. Dibentuk, dibentuk. Cambang itu nang, itu ngarannya cacantung bahasa, cacantung, Banjar. Heeh. Nggih. Lain cantung sayur, lain lah. Lain, lain, lain. Nah, nintuh itu termasuk bedudus. Nah, biasanya kan orang, makanya orang belum kawin tuh biasanya jarang yang mencukur alis. Heeh. Nah, bilanya jarang tuh makanya bilanya pesan kawin jar orang wanas banar jar. Karena kada tapi badandan orangnya. Nang kaya Apa, apa tadi? Apa tadi? Badudus tuh lain mandi badudus kah? Lain kah? Itu badudus tuh kan banyak, badudus tuh kan perawatan jua, mungkin termasuk mandi. Badudus tuh sendiri napa gerang? Nah, lihat apa artinya. Itu lihat. Mencukur kan? Cukur. Nah, mencukur, salah, mencukur alis itu salah satunya aja. Salah satu kegiatan Mm-mm. rangkaiannya. Iya. Soalnya ulun, nang ulun dangar tuh mandi badudus kayak gitu. Mandi badudus, inggih, mungkin banyak rangkaiannya ya kalau. Bu. Banyak rangkaiannya. Mm-mm. Ya, ya, iya. Ayo amun kayak itu kita beranu dulu lah, bemandak satumat. Ayo ha. Kita akan pulang lah. Lihat di kamus badudus. Mati dulu, mati. Mati. Ayo. Cocok lah, cilirus lah, bubuhan orang Banjar nih, bungas-bungas, Iya. putih-putih. Ternyata mempunyai ramuan tersendiri untuk apa, perawatan kulit tadi, ya lah. Nah, tapi bukan hanya di luarnya aja, di dalamnya jua. Nah, karena betimung tadi kah Bu Ida. Iya. Batimung, Betimung. bakasai, badudus, bapupur dingin, bapacar, wah langkap tu pang. Lengkap sudah. Amun bepacar ini kayak apa Bu Ida? Nah, hakamam. Tadi pertanyaan pian teh manuntungakan tadi nang soal mandi badudus ya. Oh, iya. Nah, mandi itu hanya salah satu Inggih, rangkaiannya. rangkaian dari badudus. Rangkaian, inggih. Jadi rangkaiannya itu ada bamandi-mandi, ada bacukur alis, ada membantuk cacantong, ya lah, dan sebagainya. Itu didahului mandi. Inggih, biasanya kan kayak itu ya kalo. Nah, kalau nang bepacar itu tadi itu mewarnai kuku, tapi secara alam dengan daun pacar. Daun pacar itu kan wahini kada tapi ulun lihati lagi, mun bahari ulun di Kandangan tuh ada aja orang tuh di rumah tuh baisi pohonnya. Nah, lalu daun pacar itu tadi dipirik sampai linik. Inggih. Hanyar dipasang di kuku. Iya. Nah, itu tuh membuat kuku itu berwarna merah oranye secara alami. Inggih, bujur. Nah, itu bepacar ngarannya. Taga wahini itu orang banyak praktis, banyak pacar jenisnya yang dijual nang berupa pasta. Iya. Nah, terutama ada produk yang bila kita tukar tuh di Makkah jar urang. Bahkan ulun wayah ke Makkah itu banyak sekali orang memang bejual apa, bubuk pacar tuh banyak banar. Tapi kada tapi payu lagi. Iya. Nang ditukar orang itu nang berupa pasta nang kayak odol. Inggih, odol, odol. Iya. Karena daun pacar di sana tuh Bu ai ganal-ganal. Oh, ganal-ganal lah. Ganal-ganal pada ini nah. Ada di wadah kita. Halus-halus. Heeh. Iya, inggih. Ini Orang, napang, orang Arab itu sudah awaknya aja ganal. Oh, apalagi daunnya. Orangnya ganal, daunnya ganal jua. Nah, jadi kalau di apa, di Arab itu tadi pengalaman ulun pang lah. Pinanya kada nukar lagi nang berupa bubuk daun tuh tadi, kada payu lagi, kada praktis dianggap orang. Nah, kalau bepasta itu kan Jadi aplikasikannya nih. Diaplikasikan lawan itu kawa membentuk gambar jua. Apa jua ngarannya, tato. Iya, iya. Kayak tato tuh. Lawan jua kalau nang dari apa, daun langsung itu nah ujarnya tuh anu, ngalih anu habangnya nah. Tapi Bu ai lebih permanen. Oh, lebih Kalau misalnya kita dari daun nang kita pirik, kita pasangakan, itu sampai habis kuku kada hilang. Inggih, buktinya Bu ai mama ulun lo, setiap hari sidin tuh kada pernah kukunya ini putih, selalu mamirik pacar. Jadi siang-siang tuh mama ini jar urang kekurangan gawian, kenapa, aku ketuju aja, sidin kayak itu. Jadi kada pernah putih tangan sidin nih, amun hilang-hilang dipirik lagi sidin. Jadi itu tahan Bu ai. Jadi ketika kita potong kuku yang merahnya itu hanyar habis habangnya. Iya ai, bener. Jadi selama kuku itu kada tumbuh, artinya nang habang itu pakai daun itu tetap habang. Asal waktu memakainya itu sampai meresap ke dalam. Sampai kering daun di kuku. Jangan sampai bebaya pasang pacul, itu lain kisah. Kada dereman itu ngarannya. Kadang-kadang orang, anak-anak orang diplastiki orang. Nah, iya. Lawan supaya jua jangan kana ulas tilam. Ya, Ih, ulas tilam putih, bahabang rutat tam acara ya kalo. Umpat jua bapacar. Ih, umpat jua bapacar. Iya, memang tujuannya itu tadi supaya kalau nang diplastiki itu supaya lebih meresap jar urang, kada lekas karing. Kada pacul. Lawan jua jangan pacul, jangan kana ka baju ya kalo, ka ulas tilam. Nah, lawan pulang ujar urang nih, bahanu bila kuku pina rusak disuruh bepacar daun tuh teh. Jadi bisa juga itu supaya kesehatan kuku, inggih. Perawatan kuku ya termasuk jaka kita tuh. Ya kan ada orang misalnya habis tecatuk apa kayak itu nah, jadi ulun rancak apa namanya, aneh melihat kok ada misalnya abah-abah kayak itu bepacar, anu tanganku bakas tecatuk tukul, ya kan kayak hirang-hirang tuh lo Bu, jadinya jadi dia aneh jadinya sebuting, kupacari seberataan. Oh, heeh. Karena jarang lalakian tuh hakun bepacar ya kalo. Iya, tapi untuk pengobatan mau aja sidin jadinya. Jadi bukan hanya untuk memperindah, tapi juga menyehatkan. Iya, bujur. Jadi Bu Ida, nang perawatan tadi lah. Perawatan ini khusus gasan bebinian aja kah? Lalakian ada lah? Oh, lalakian ya jua. Bakasai boleh, lakian batimung boleh, badudus boleh, bapacar boleh, bapupur dingin gin boleh. Eh, Bu, ini Bu. Ih, bepupur dingin itu termasuk perawatan jua. Biasanya di Banjar itu ngarannya pupur bangka. Biasanya orang ka pahumaan tuh bepupur dingin. Bujur. Bahannya itu beras dan bingkuang. Inggih, makanya dingin banar. Kalau misalnya yang modern itu ngarannya apa? Sunblock kah? Sunblock. Untuk melindungi kulit dari pancaran sinar matahari. Napa ngarannya Lia? Nang anu tuh nang supaya terhindar dari matahari itu. Satu dong. Sunblock itu tadi, Bang. Sunblock ngarannya. Jadi itu ibaratnya menghindari Ya, nah, sunscreen ya jua. Sunscreen ya jua. Nah, jadi menghindari panas matahari. Jadi supaya kada langsung Karena apabila langsung dari panas matahari itu ia menyebabkan flek hitam. Nah, lain flek hirang lah. Lain kah? Flek hitam, lain flek hirang. Apa bedanya tadi? Bahasa Banjar. Nah, jadi anu itu tadi bilanya urang ka pahumaan itu ya bapupur dingin. Kalaunya urang tadi pakai sunscreen ngarannya nang modern itu tadi. Nah, itu ngarannya budaya nang bapupur dingin itu tadi maripang. Jadi urang tuh supaya indah bapanas, indah kana langsung kana matahari tadi. Itu pelindung nang langsung di kulit. Iya. Nah, amun pelindung nang batanggui itu lain pulang kisah. Ya biasanya, ya biasanya buat apa sih yang tapih kah dipuntal kepala dulu lah habis itu batanggui. Tapih apa? Tapih kan batang kuluk. Batangkuluk. Amun ulun kada usah alang-alang, ulun bapayung ranai. Kaina bila ka pahumaan bapayung. Pingkut payung amun batanggui itu langsung. Ada tanggui nang halus tuh. Ada jua tanggui halus. Kada usah di pahumaan, di pasar gin ada jua nang batanggui halus tuh. Urang di pasar terapung kan ada. Batanggui lah. Oke. Bapayung soalnya kena di anu dibawa angin. Terkirap. Bang. Lawan urangnya tarabang lah. Nah, nintu jadinya jadi pupur dingin. Lalakian ada ya bapupur dingin, han. Badudus, batimung, bakasai, bapacar boleh lakian binian. Boleh. Makanya urang nang handak kawin tuh badudua rajin. Batimung, bakasai, inggih. Cuma ya itu wahini tadi karena faktor kesibukan dan sebagainya dan kepraktisannya, kadang-kadang urang malabih memilih ke salon. Inggih. Sekarang salon itu bersaing. Ada yang menawarkan sudah kayak pulang. Ada bersaing itu dari harga yang murah ada. Inggih. Nah, sampai paket nang larang. Oh. Ada yang paket tos-tos, ada sampai jut-jut. Nah, Terus terus gitu. Iya, wahini paketnya jua ada yang tradisional. Inggih, ada yang modern berarti lah Bu lah. Nah, Itu mungkin nang tradisional tuh ya nang memakai adat nang urang Banjar itu jua. Bahan-bahannya alami tadi lah. Kadang-kadang dari salon itu harga itu bisa mahal dan murah itu tergantung dari fasilitas yang disediakan. Inggih. Fasilitas yang disediakan, yang disediakan itu semakin canggih fasilitasnya semakin mahal. Makin mahal. Dan juga bahan yang disediakan juga tergantung bahan. Makanya juga orang pilih, pilih bahan original, ya rasa ini rasa ini itu mempengaruhi. Inggih, inggih. Bujur bilang, sidin bujur. Pina tahu banar lah. Inggih. Baisi salon kalu. Kada, sidin ni anu member, member. Bisa banar manuduh Ibu Liha. Ada di Liha. Apa, Bu, ya lah, Bu? Sidin nih kena ampih bawarung handak menyalon hanya. Oh, inggih. Itu membuka salon, sidin kecantikan anu perawatan kecantikan. Handak aja pang bujuran. Mangumpulakan modal dahulu nah. Sekalian bujuran, makanya dia Nah, soalnya itu persiapan pensiun termasuk pengembangan anu Pengembangan perawatan kabungasan urang Banjar. Kalau kabungasan itu bahasa Banjarnya itu babustan tujuh. Apa, Bu? Urang bungas, babustan tujuh tuh mangkunung, tuh pang cak langkar banar. Nah. Han kada tapi tahu kalu pian, ulun pernah menulis judul Inner Beauty diprotes urang, bahasa Banjarnya babustan tujuh jar urang, han. Takuni ja pian seniman anu Agus Suseno. Oke, itulah. Kadang dulu kita cobai pang nih ini kalau handak umpat nang bagabung nah. Assalamualaikum. Nah, Waalaikumsalam. Hari. Ya. Oh, hujan. Ya. Oke. Pantas. Jangan bapupur dingin pian, mun hujan kena luntur. Mingkudu ya. Kemungkinannya itu bisa untuk subur dan supaya jangan bahuban. Mangkudu, iya, mangkudu itu pahit. Jadi urang tuha bahari itu kada tapi bahuban kaya wahini. Inggih. Wahini itu orang perawatan pakai zat kimia sehingga rambut mudah rusak. Betul. Tapi bilanya yang zat-zat herbal yang dari tanaman itu jarang efek sampingnya ada. Inggih. Nah, mereka itu lebih aman. Amun pian, jar pian, amun kada handak bahuban tuh sebenarnya ada jua nang wahini nang nyaman haja gawiannya. Apa, Bu? Amun buah mingkudu tuh kangangalihan cacariannya. Kadang-kadang baunya muat. Aja buat. Heeh. Ini baunya tuh nabo. Heeh. Baunya lah liwar, lawan rasa-rasanya jua ya kalo. Nah, ada pakai minyak lamak, minyak kelapa itu dicampur lawan jeruk nipis. Pian kasaiakan di kapala, nyaman banar, sambil dipijat-pijat, itu mengurangi huban. Huban nang ada bisa bukah. Oke itu kan. Lawannya kada mau tumbuh. Han. Lala jua nih dia. Tapi pian kada usah malala, di Pasar Lama banyak bajual. 5000 tu saplastik, buai. Jadi pian, amun minyak nang batakar, minyak nang babutul itu minyak sawit, buai. Nah, nang ulun maksud ni minyak kelapa. Amun pian handak bisa haja bakirim lawan ulun. Siap mambawaakan. Bisa lawan tahi lalanya gin kawa pian ulun bawaakan. Tabih ya, lawan jengkolnya ada jua. Amun pangah pasar ni napa haja tahu, buai, di pasar tuh. Jangankan nang itu, walut di mana berada pun ulun tahu. Nah. Mantap banar sidin nih. Inggih, kada kawa dilawan pawarungan. Satumat lagi ampih bawarung. Ai, itu jangan baampihan, ya kalo dua cabang kita, ya kalo. Pengembangan usaha. Kada pang, mun agak cuma sombong sadikit. Jadi ulun, buai, lagi kakanakan tuh bila bakaramas tuh lawan santan disuruh mama. Itu untuk menghitamkan rambut. Oh. Licin. Tapi ini bahuban jua. Nah, pian kada manggawi lagi. Kada manggawi lagi. Nah, jaka manggawi tarus, Heeh. orang bilanya digawi tarus, jaka kita tuh dalam agama itu istiqamah, hasilnya ada. Amun sakali haja mana jadi hasil. Ih, sakali manggawi handak hirang kapala, kadanya mau ah. Pian baisi tanaman sakali haja manyiram, kalawasannya mati. Memang harus hari-hari nintu. Kada istiqamah pian. Iya, lagi kakanakan. Wahini kawa ai dibuliki. Tiap hari dikasai tadi kapala. Jadi minyak lamak lah, jangan minyak sawit, nang babutul-butul di pasar tuh minyak sawit. Nah, jadi pian minyak lamak baunya gin harum, buai. Iya. Apalagi nang malala saurang itu, Bah. Ada ulun tahu jua teorinya, tapi kada manggawi jua pang. Kanapa? Kada sampat. Nah. Kada waktunya. Iya, aur di warung haja. Di warung haja. Hari ini di warung ulun ada garih batanak. Nah. Kita datangi. Garihnya takut tukaran di Kandangan pian. Uh, larang ungkusnya. Kita datangi lah. Ayo datangi pian, jangan PHP aja. Han, pandiran kita nih kada ada anunya, nah, kada ada putusnya nih, tapi waktunya nah harus mamutusnya. Ah. Kesimpulannya aja nah, kaya apa nih? Aya, Ibu Leha ai lagi manyimpulakan. Nah, jadi perawatan-perawatan kecantikan yang ada nih saat ini nih lo, yang tren banar wahini skincare, skincare apa segala macam itu sebenarnya kemungkinan ada adopsinya itu dari budaya kita jua ya kalo, Bu lah, mulai dari yang lima tadi itu nah, segala macam, soalnya sudah ada di skincare-skincare yang ada tuh, cuman anak-anak sekarang kada tahu, tahunya itu aja ya kalo. Dibuat lebih praktis yang zaman modern itu. Jadi misalnya yang kaya cingkaruk banu tuh dibuat dalam wadah. Nah, lalu penjualannya itu bisa dimasukkan dalam kulkas, tahan sampai 4 bulan. Nah, jadi kada lagi bila wayah handak hanyar manyangrai, kada, tapi dibuat tahan 4 bulan. Nah, saparti itu. Amunnya ambah handak balulur baulah lucut kada kajapaian tangan. Kada talulur-lulur kaya itu jadinya. Jadi kaya misalnya ja untuk melembabkan wajah ja, sebenarnya kan cara tradisional ada, itu isinya adalah daun lidah buaya. Tapi wahini daun lidah buaya ada yang dalam bentuk kemasan, praktis, kada salang batanaman wahini, harganya pun terjangkau, kada manyiram hari-hari. Nah, nintu. Jadi sebenarnya sumbernya itu dari budaya tradisional, cuma dikemas dalam bentuk modern. Nah, kalo buhan pian, ini sebagai salah satu ide inspiratif untuk baisi usaha yang berhubungan dengan kecantikan orang Banjar ini. Soalnya sudah ada yang memulai bahan-bahan bapupur, bakasai dan batimung. Dan itu dia penuh pesanan karena maulah itu kadanya maulah lalu dijual, orang pesan dulu hanyar maulah, saking-saking barang itu sulitnya dicari. Nah, kaya itu. Ayo, amun kaya itu kena ai disambung pulang hari. Inggih, insya Allah, mudahan sehat dan panjang umur. Soalnya kan ini baru perawatan kulit, belum lagi perawatan rambutnya, dan lain sebagainya. Kemudian ada lagi perawatan dari dalam yang disebut dengan inner beauty. Nah, Ya, terima kasih dulu karena waktunya sudah tidak memungkinkan lagi. Terima kasih dulu untuk Ading Leha, Inggih, Bu. Ibu Dr. Hajah Ida Kumalasari. Kita berjumpa kembali di Senin mendatang. Kita akhiri dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Mahir lawan mahasiswa badadah-dadah.